Talofa ki tala o te TV mo te po nei, au ko Saulu Makitiona. Te afiafi nei ka fakalogologo taua ki tala o te aso fakamanatu o te Talafai i luga i Funafuti nei, penā foki loa mo fakatautelega o te aso o te Olympic, telā ne fai taeao nei. Te Kaupule o Funafuti ko kilo nei e fakamalosi ana fakanofonofoga mo te puipuiga o ana koga tapu ko te mea ke lasi te iloa ne tino. Te mea ko matea ne te Kaupule me isi loa ne tino e se tautali ki te tulafono o te koga tapu. Telā la ko fakamalosia ne te Kaupule ko tino ke fakaaoga taimi olo atu onoono ki tuakoi o te koga puipuiga, konā loa e fakapae i te Kaupule. E isi se fakatokaga tenei ne toe fono matou ki ei mo te kau faika mo te komiti tenei e onoono ki te koga puipui. Ko te mea ke ave a tulafono o koga tapu ki poti faika katoa. Ko te mea ke mo a se tino te fai fale tonu vea au ne se iloa ne au, ne au ne nofo i tua me ne se iloa te koga tapu. Ae ke ave katoa loa ke iloa ne latou a te mao latou mo te poko mo koga katoa loa o te koga puipui ke ne fakatolo mo tino. Tenā ne te mea ka onoono matou ki ei, ka galue nei matou ki ei. Te mea ke tufa katoa loa mea konā ki luga i poti katoa loa faika i luga i te fenua. Tenā, seai loa ko poti faika katoa loa, so se poti, te tino e isi sena poti. I pati a Semi, me i nai aso konei ko teka, e isi foki loa ne tino ne maua atu e faika i koga tapu konei. Te vaiaso foki tenei ne fano, i te Aso Lima mo te Aso Ono, vaiaso tenei ne fano. Tenā ne po i te tino fakamilo. Ne po i te ao, pa mo tasi, e tutonu. A latou konei ne fuafua te koga tapu konā ne nofo latou i ei. A fuafua ki te mao latou ne nofo i ei. Me loko fai te kaukala ke olo ki tua mo te koga tai la palo, i te koga tai, a latou ko tai ei latou ko kule ki tua. Tenā ne fai ke move out mo te koga. A toluga tau o futi mai te poti tenā. Pe a me fana te Kaupule. Tenā te tulaga nei ki. Te pule Kaupule e fakamalosi mai ki tino faika, ke mo ai toe solisoli te kogakoga puipuigina tenei o te fenua, ona me isi loa ne fakasalaga ko oti ne fakamoe mo tino kolā e se tautali ki te tulafono. Te fakamalosi atu ki tino faika katoa io me ko so se tino e isi sena poti, se kopo i la se poti. Ke fakamasaua atu fua nei taimi nei ke fakaaoga la mo a koutou toe olo ki loto i te koga tapu. Me mafamafa te sala i te koga tenei, mafai koe maua atu i ei. Telā la, se fakamasauaga taua ki. Ko te mea ke fakamau loa koutou ki ei, ko te koga tenā. Me ka fai la koe po ko. Seai loa se warning e toe tuku atu. Aua i mea konei ko oti ne awareness, ko oti ne fai i fale Kaupule katoa i luga i Funafuti nei. Fakamasaua katoa loa ki fenua mo olotou tino. Ia, se gata konā, letio, ko oti katoa ne fakailoa. Telā la, koe ka po atu ko seai loa se sua fenua ga e maua. Toe tuku atu. Koe e po, fakasala loa. E molimau ne te dotTV, me tasi o fakasalaga mo te tino e se tautali ki tulafono o te koga tapu o Funafuti, e fakamoli ki tena fenua tonu mafai se ko ia se tino Funafuti. Te kamataga o te fakamailogaga o te tuakoi o te kogakoga puipuigina Funafuti, ne fakamailoga i tausaga e 1999. Kae ne toe fafou io me ne toe fakamafuli malie a tuakoi o te kogakoga puipuigina i te 2012. Talavou o te fenua ko Nanumaga i luga i te laumua nei, te Talafai, ne fakamanatu te 44 tausaga o te vasega i loto i te vaiaso katoa tenei. A polokalame fakafiafia ne fai katoa loa i te fale Kaupule o te fenua, Faihouloto Lua, kae ne fakaotioti katoa loa i te aso nei. Ne fai mai ne tokotasi o taipola o Talafai, me i te aso tonu loa ne paku ki te Aso Gafua i te vaiaso nei, telā ne kamata foki loa i ei a polokalame fakamanatu ki te lotu fakapitoa. Kamata matou ki te lotu i te vaveao o te Aho Gafua, fakahoko atu i ei mo afiafi o aho takitahi. Tenā te polokalame o afiafi o aho takitahi, e fakatokagina ne fale lima. Kolā i uta i Nanumaga, e aofia i ei ko Kalava, Poiteloto, Magatai, Mouhala, mo Magomahi. Ia, telā e tofu loa te fale, e pule hoki loa te fale i te fakatokaga te polokalame, ko ia hoki loa e fakatoka ne ia te MC. Ia, ko ia te afiafi o te polokalame telā. A Polapola ne sui mai ne ia a talavou Talafai o molimoli alofaga o fanau Talafai kae siki foki tena fakafetai mo te kau fakatasi i loto i te vaiaso katoa tenei. I luga lo i te Talafai i te laumua e moli atu i ei a alofaga a matou i so se Talafai e salalau i luga i te atu Tuvalu nei, i luga i tiute mo galuega, e moli atu alofaga a matou ia mo fakamalosiga ki tulaga o tiute mo galuega, fakafetai mo so se Talafai a Nanumaga mo tiute i akoakoga e momoli atu alofaga. I te tutonu o te aso nei ne fai ei te filigina o taipola fou ke taki ne ia Talafai i loto i se tasi tausaga. A polokalame o te aso fakamanatu e fakaoti ki te tuisi i te po nei i tai i te Funafuti Lagoon Hotel. Te aofaki o timu mai kalapu volipolo i luga i Funafuti nei ne fakamau mo te fakataufaiga volipolo tenei e fanaka ki fakapau ki taimi konei ko olo. Te faiga volipolo tenei fakatautau ke kamata i te vaiaso fou e fakatupegina ne te Minisituli o Akoakoga, Talavou mo Tafaoga. Lipoti ne maua mai te fakapotopotoga volipolo e fai mai me tenei loa taimi muamua ko uke a kalapu fou ko fiafia fakaulu lotou timu ki te fepakiga tenei. Telā te aofaki katoa timu ne fakamau e tusa mo te 46. Mai te aofaki tenei e 10 a timu ne fakamau i fepakiga tagata i timu a A, kae 16 i timu a B. I timu foki a fafine e lavea ki te fanaka o timu, telā e valu a timu e fakamau i fepakiga fafine i A's, kae 12 i B's. I te fonotaga te fakapotopotoga volipolo i te po o te Aso Fa ne matea ei me uke a kalapu fou konei ne fakamau lotou timu, telā e aofia ei kalapu volipolo mai fakai konei o Amatuku, Lofeagai, Kavatoetoe, penā foki mo nisi kalapu aka. Te fakapotopotoga ko oko loa i te fiafia ona ko te uke o timu konei ko tena uiga e tokouke ki a tino e fiafia ki tafaoga tenei, kae maise ei ko te fakamalosilosiga o foitino. Te laoni muamua o fepakiga mo te ipu a te Minisituli o Akoakoga, Talavou mo Tafaoga e fakatautau ke kamata i te Aso Gafua ma vau po 29 o Iuni, mafai ko oti te talaga fakapitoa i te 4 i te afiafi. Kae mo te toe tala, a polokalame o te aso fakamanatu o te Olympic i Tuvalu nei ne fakaotioti loa i te aso nei ki te polokalame fakatautele telā ne fai i tai i te Falekaupule o te Tulakiga. I te taeao nei ne lanu valevale te Tulakiga i tamaliki foliki kolā ne olo atu o kau fakatasi ki te polokalame tenei, kae pei mitiofu kolā e tu i ei a fakailoga o te Olympic. A te fakatautelega ne fai loa i tausaga i vasia o tagata mo fafine, telā e puke mai te 5 tausaga ki te 10, te 11 ki te 15, mo tamaliki ei matua. E isi foki loa se fakatokaga mo latou kolā matua, kae ne fai mai te lipoti me se tokouke latou konei matua ne olo atu o fakatautele. I te tutonu i te otiga o te polokalame tele ne tuku i ei a fakailoga o latou kolā ne sili, kae fai foki loa i ei mo lauga. I lauga solo a te failautusi o te TASNOC ne molimoli tena fakafetai ki tamaliki mo latou katoa kolā ne fakatasi ki te polokalame i loto i te vaiaso katoa, kae maise te toe aso tenei. Ko moli atu fakafetai lasi ki luga i tatou katoa volunteers mo latou ne fakatoka ana polokalame o te aso, kae maise loa fakafetai lasi ki luga i tamaliki, tamaliki akoga, mo te mafai o kau fakatasi mai katoa i te polokalame konei ne fai atu i te aso anafi mo te aso nei, telā tuku ki vaiaso katoa te fakatuma matou o visit ki luga i akoga. Kae maise loa ko mafai ne koutou o involve ki luga i mea tau sports, o tausi otou ola lei, kae maise loa foki, e mafai o maua mai otou mea nei ki mafai koutou, maua otou talent. A polokalame o te aso fakamanatu o te Olympic i Tuvalu nei ne fakaotioti ki te kaiga i te tutonu. Konā la tala dotTV mo te afiafi nei, fakafetai mo fakalogologo mai, ke manuia te po, kae tofa.